नमस्कार। सुन यरा दे अज्जै दिन च इक बारी परतियै तुंʼदा सारें दा दिलै दी गैहराइयें थमां मता मता स्वागत ऐ। दर्शको, सच आखां तां एह् तुंʼदा स्नेह, तुंʼदा हिरख गै ऐ जो मिगी नित नमें किरदारें दी तपाश च लाई रखदा ऐ। तां फ्ही तपाश पूरी होई गेई ऐ। इक होर किरदार कन्नै तुंʼदी मलाटी करोआने अज्ज। जी हां, सस्सू दे लाडले जमाई राजा कन्नै। राजा जी, आई जाओ। नमस्ते, नमस्ते, नमस्ते। बेही जा, बेही जाओ। नेईं, नेईं, मैं सोचेआ जे तुसें सोचेआ होना जे तुंʼदे बौह्ने आह्ली थाह्र गी इक बारी परतियै हत्थै कन्नै फंडियै साफ करना होना। पर जमाई राजा जी, इत्थै तुंʼदी सस्स होर ते हैन निं। इʼयां गै बौह्ना पौना। बेही जाओ। ओ चंगा भाई, बेही जन्ना। खोरे कैह्ली बोला करना ऐं? लै, बेही गेआ। बोल हून। असल च तुस बौंह्दे बौंह्दे झक्का करदे हे ना, तां फ्ही मैं सोचेआ जे केह् पता तुसें सुनेआ गै नेईं होऐ। नेईं यरा, आदत बनी गेदी ऐ। सौह्रियें घर जंदे गै बेही जाओ ना, तां उʼनेंगी लगदा ऐ जे बेशर्म कुसै पास्से दा रोज गै आई जंदा ऐ। तां फ्ही जंदे गै बौह्ना निं, तरले करोआओ। इस कन्नै इज्जत मान बने दा रौंह्दा ऐ। जाओ भामें रोज। तुसें इज्जत मान दी गल्ल कीती ऐ ना, पर ऐसी केह् गल्ल ऐ जे अपने घरै च त्रप्पड़ परेड होने आह्ले गी सौह्रियें घर पंघूड़े चाढ़ी टकांदे न? एह् गल्ल बी खोखली ऐ जी। पींह्गै पर चढ़ी भामें जाओ, बो झूटे सिर्फ सस्स ते साली गै करोआंदे न जे, नेईं तां साला ते इʼयां घूरदा ऐ जे साला कुसै पास्से दा फ्ही आई गेआ, भैन ते देई ओड़ी, हून केह् भलेआं खाल्ली करी जागा? ते सौह्रा, ओह् ते अपने खीसे गी मजबूती कन्नै फड़ी लैंदा जे। गल्ल किश समझा च निं आई। तुस आखना केह् चांह्दे ओ? सौह्रा खीसे गी घोटियै? भाई, जुआई घर आए दा होऐ तां खीसा ते ढिल्ला पौना गै पौना। आपूं भामें सोयाबीन गी चिकन टिक्का समझियै टक्को टक्क लग्गे दे रेह्, बो जुआई गी चिकन दी लत्त ते चाहिदी गै चाहिदी। सौह्रा भामें आखग, भड़था बनाई लै, बो सस्सू गी एह् निरादर बिल्कुल पसंद निं। ते उप्परा उंʼदी कुड़ी त्रीमत, ओह्दी बी पूरी कोशश होंदी ऐ जे मेरे कैंत दा सुआगत अज्ज बी उस्सै चाल्ली होऐ जिʼयां बरात लेई औने पर होआ हा। अच्छा, तां ते जमाई डाकू होए, जिस बेल्लै बी गे लुट्टी गै पाई। पर इक बारी लुट्टी ते लेई गेदे होंदे न, सुन्ना, चांदी ते उंʼदी कुड़ी बी, तां फ्ही परती परतियै जाने दी केह् लोड़ ऐ? कमाल ऐ यार, जिस बेल्लै बी अपनी इज्जत मान करोआने दा मन करै तां कुत्थै जा कोई? चलो सौह्रियें दे घर। अच्छा, इक गल्ल सच सच दस्सेओ, सौह्रियें दे घर सभनें शा मती कुस कन्नै बनदी ऐ? जेकर साली शैल सनाकड़ी होऐ तां साली कन्नै, जेकर साला घुट्ट लांदा होऐ ते कन्नै पलाने आह्ला होऐ, एह् ज्यादा मैटर करदा ई, तां साले कन्नै, नेईं तां सस्स ते है गै। ते सौह्रा साहब? सौह्रा साहब ते अक्सर पैरी पौना तक्कर गै होंदे न, ओह्दे बाद ते ओह् लभदे गै नेईं। अपने कमरे च उठी जंदे न रमान करन। रमान करन? जां दुखी होइयै जे हून ते छोड़ खैड़ा? तूं किश आखेआ? मैं सुनेआ नेईं। चंगा होआ तुसें सुनेआ नेईं, पर सुनने आह्ली गल्ल ते सुनी गै लैओ। इक गल्ल दा पूरी ईमानदारी कन्नै परता देओ, क्या तुसें दाज लैता? सगंध होऐ मिगी यरा, जेकर मैं कोई दाज लैता होऐ। उʼनें आखेआ जे शगुन दे कपड़े लैने होंदे न, सुन्ने दी चैन लैनी होंदी ऐ ते किश होर जरूरी समान लैना गै पौंदा ऐ, तां लैना पेआ। पर तुसें ना करी ओड़नी ही। कमाल करना ऐं, ओ मैं ते ना गै कीती। पर शगुन दा समान नेईं लाओ तां अपशगुन होई जंदा ऐ। ते मैं कोई कलैना थोड़े गै बनना हा, लेकिन मैं उʼनेंगी खबरदार करी दित्ता, साफ साफ वार्निंग दित्ती जे खबरदार, मिगी होर किश दित्ता तां। शाबाश। बो जेकर किश देना गै ते अपनी कुड़ी गी देओ। बो मैं किश नेईं ओ लैना। ओ, शाबाशी वापस। मैं असूली मनुक्ख आं यरा। जी जी, लब्भा करदा ऐ। पर इक गल्ल दस्सो, क्या तुंʼदा साला पींदा ऐ? मतलब, घुट्ट लांदा ऐ? नेईं नेईं, पैह्लें नेईं हा लांदा। बो मैं उंʼदे घर जंदा हा तां उʼनेंगी पता हा जे उंʼदा जुआई लांदा ऐ, तां मंगवाई ओड़दे। फ्ही मिगी कल्ले बेहियै लाना चंगा नेईं हा लगदा। इस आस्तै बल्लें बल्लें उसी बी डाली लाई ओड़ेआ। हून जन्ना, दवै कट्ठे बेहियै पीन्ने आं। ओह, ते साली, उस कन्नै इन्ने बʼरें बाद बी रोमांटिक रिश्ता ऐ? नेईं यरा, मेरी बक्खी दा ऐ, ब उसदी बक्खी दा नेईं। ब्होई गेदी ऐ। ओह, तां फ्ही साडू कन्नै? साडू कन्नै टस्सल मती ऐ। दʼऊं घुट्ट लाई लैओ तां यराना बड़ा बड़ा गूढ़ा। नेईं तां, तां केह्? तां जैलसी आखी सकने आं। ओह, किस गल्ला दी? पैह्ली गल्ल एह् जे लौह्का होने करी ओह् लाडला मता, ते कन्नै गै पैसे धेलें कन्नै बी मता गंढोए दा। बड्डी गड्डी ऐ ओह्दे कोल, रुतबा बी बड़ा, कन्नै पींदा बी मती, ते मेरी कैपेसिटी घट्ट। उʼआं दिला दी गल्ल सनां, मेरी साली मेरी त्रीमत शा मती शैल ऐ। एह् बड्डा दुख कसाला। पर तुसें एह् सोचदे, सुन यरा, तू सुने दा नेईं कि साली अद्धी घर आह्ली? ते फ्ही सोचा गै ते करना, बस। खैर, इस सोच थमां बाह्र आओ ते गल्ल दस्सो, तुंʼदी अपनी त्रीमत दे बाकी रिश्तेदारें कन्नै कनेही बुनतर ऐ? बुनतर ते है गै, पर ओह् कैपेसिटी थमां मती सटाइयै मनै दी गल्ल कढाई गै लैंदे। शरीक जो होए। मनै दी गल्ल? ओह् केह्? मिगी ते तूं बी उंʼदा शरीक गै लग्गना। मनै दी गल्ल कढोआई जा करना ऐ। ओ नेईं, नेईं जी, नेईं, ऐसी कोई गल्ल निं ऐ। साढ़ा ते दूरा पारा कोई सरबंध नेईं, कोई रिश्ता नेईं। तुस बेखौफ होइयै बोलो, जो बी बोलगे ओ, इस्सै मोबाइल दे कैमरे च कैद होइयै रेही जाना ऐ। बोलो, बोलो। सुन यरा, जो इज्जत मान जुआइयें गी शुरू-शुरू च थ्होंदा ऐ, वक्त गुजरने कन्नै ओह् घटदा की ऐ? जेकर तुंʼदा औना जाना घटे दा रʼवै, तां मिगी निं लगदा जे घटदा ऐ। पैह्लें जंदे हे ना, ते पूरी बोतल आनियै मेजा पर रक्खनी, ते हून पता ऐ अद्धिया कैपेसिटी ऐ ते अद्धिया गै रक्खनी। अद्धिया तुंʼदी कैपेसिटी, ते साला? जदूं दा ब्होई गेदा ना, आखदा में सूफी होई गेदा। बो मिगी पूरा शक ऐ, अपना अद्धिया ओह् बक्खरा लेई औंदा ऐ। ते साली? ओह् अपने कैंत दी तरीफां करदे गै निं थकदी। कदें साढ़े परें पर पानी निं हा पौन दिंदी, ते हून ते इʼयां लगदा ऐ जिʼयां पानी दी ढाल गै साढ़े पासै रक्खी दी होऐ। ओह, सौह्रा? जैसे के तैसे, मिट्टी दे माधो, उʼऐ पैरी पौने तकर गै। उʼआं केई बारी उंʼदी अक्खियें च भाव उमड़ी पौंदे न जे पैह्लें ते पैरें गी हत्थ लाइयै आखदा हा, "पैरी पौना", हून ते खाल्ली लक्क दोह्रा करदा ऐ ते शारा जन करदा ऐ, "पैरी पौना।" तां फ्ही बदली ते तुस बी गेदे ओ ना, झुकी जा करो ना। सुन यरा, इक ते मिगी डिस्क दी प्रॉब्लम ऐ, ते उप्परा किन्ना क झुकना यरा, उंʼदी बक्खी दा ते कोई झुकदा गै नेईं हून, ते में गै रेही गेदा झुकने आस्तै। किश तलखियां मसूस होआ करदियां न। नेईं, नेईं, ऐसी गल्ल ते नेईं, पर दंडवत प्रणाम बी ते नेईं ना होंदा यरा। वक्त बदली गेदा भ्रावा। पर तुस नेईं बदले। केह् आखेआ? किश नेईं। उʼआं इक सोआल हा। जमाई राजा, अक्खरें थमां तां इʼयां पता चलदा जे खाल्ली तड़ी दस्सने आस्तै, उʼआं भलेआं गै लिच्चड़पन। केह् ख्याल ऐ? इसी लचीलापन आखदे न। ते जुआई गै इक ऐसा किरदार ऐ जो बाह्रा भामें जिन्ना मर्जी सख्त लब्भै, बो अंदरा बड़ा लचीला होंदा ऐ। लिफी जाग, बो त्रुट्टग नेईं। वाह, कमाल दी क्वालिटी ऐ जी। उʼआं अजकल दे जुआइयें दे बारे च तुंʼदी केह् राय ऐ? अजकल दा केह् मतलब? मैं कोई बाबा आदम दे जमाने दा? सुन यरा, शायद तुगी पता नेईं, इयो इक ऐसा रिश्ता ऐ जो कदें बड्डा निं होंदा, कदें पराना निं पौंदा, ते जुआई दे खीरी साह तकर सौह्रिये उस शा त्राह् खंदे न। अच्छा, पर इʼयां ते गलांदे न जे त्रीमत दी मां ते प्यो गी अपनी मां ते प्यो गै समझना लोड़चदा, ते ओह्दा प्योका अपना घर। आहो, घर गै ते समझने आं, तां गै जिसलै बी मन करदा ऐ जाई पुज्जने आं। इसी तू हिरख निं आखगा ते क्या आखगा? क्या तुंʼदे औने पर ओह् खुश होंदे न? पता नेईं भ्रावा, मुस्कुराइयै सुआगत ते करदे गै न। उʼआं तुस रुस्सी तौले जंदे ओ, है ना? ओ भाई, रुस्सो तां गै मनोआने च बी मजा औंदा ऐ। उंʼदी भामें जान निकली जा। कनेहियां गल्लां करा करना यरा? होश कर। उंʼदी जान दे अस रखवाले आं, उंʼदी जान की लैनी? सगुआं सासू मां अपने पुत्तर शा बी मता विश्वास अपने जुआई पर करदी ऐ। कदें सासू मां ने रोह् कीता? कोशिश करदियां न, जेकर उंʼदी धी तुंʼदी चुगली करै तां, ते एह्दे शा पैह्लें गै तुस उंʼदी धी दी गै चुगली करी ओड़ो। साले गी इस गल्ला दा रोह् होंदा ऐ जे तुस उंʼदे घरा च जाइयै प्रधान बनी जंदे ओ। ते ओह् अपने सौह्रियें दे घर जाई बनै। रूटीन चलदी रौह्ग, ठीक ऐ ना? जुआई दे घर औने पर बेचारा कुʼन बनी जंदा ऐ? क्या एह् सच्च ऐ जे सौह्रा? सौह्रा साहब, शायद तुस ठीक गला करदे ओ, की जे उंʼदी ते जुबान गै बंद होई जंदी ऐ। क्या एह् सच्च ऐ जे जिस बेल्लै तुंʼदे सौह्रियें दे घर कोई ब्याह् जां कारज होंदा ऐ, तां तुसें सांभना मता औखा होई जंदा ऐ? तुसें रोहें होना गै होना, भामें कोई कारण होऐ, भामें नेईं, पर तुंʼदे मत्थै त्रुड़ी पौनी गै पौनी। ते कन्नै गै तुसें खुशियें दे म्हौल च अपनी भड़ास दा करतब दस्सना गै होंदा ऐ। की भला? करतब ते मैं इत्थै बी दस्सी सकना। पर एह् तुंʼदा सौह्रियें दा घर ते हैनी। पैह्ली थाह्र ऐ जित्थै मेरी बेइज्जती होआ करदी ऐ। मिगी लगदा जे तूं मेरे सौह्रे दा बंदा ऐ। दिक्खी लैगा तुगी। ओह, चली गे न जे। चलो, रुस्सना इंʼदा सुभाऽ ऐ, रुस्सी गे। आखदे न जे जमाई पुत्तर शा मता प्यारा, तां फ्ही ओह्दे घर औंदे गै सारे गै उसी खुश रक्खने आस्तै रुज्झी की जंदे न? सोचो, करो सोआल ते आपूं गै देओ परता। हून देओ इजाजत, अगले अंक च तुंʼदी मलाटी करोआगे कुसै होर दिलचस्प किरदार कन्नै। तां तकर नमस्कार।